प्यारे शिक्षार्थियो, नमस्कार। डोगरी भाशा दे स्वयं कोर्स च तुंʼदा स्वागत ऐ। अज्ज दा विशे ऐ डोगरी गिनतरी। गिनतरी दा साढ़े जीवन च बड़ा म्हत्तव ऐ। एह् छड़े हिसाब दी नींह् गै नेईं, बल्के एह् साढ़ी दिनचर्या दे कम्में, शिक्षा, ज्ञान ते रोजगार च बी म्हत्तवपूर्ण भूमिका नभांदी ऐ। इस आस्तै गिनतरी दा अभ्यास ते समझ साढ़े लेई बड़ी गै जरूरी ऐ। आओ, अस अज्ज गल्लबात राहें डोगरी गिनतरी दा अभ्यास करचै। एह् अभ्यास क्लासै च मास्टर ते विद्यार्थियें दे माध्यम कन्नै कीता जा करदा ऐ। मास्टर क्लासै च आइयै सारें शा पैह्लें हाजरी लांदा ऐ ते कन्नै हिंदी ते अंग्रेजी विशे च लैते गेदे टैस्ट दे नंबर पुच्छदा ऐ। मास्टर: रोल नंबर 1। विद्यार्थी: हां जी सर। मास्टर: तेरे हिंदी दे टैस्ट दे किन्ने नंबर आए न? विद्यार्थी: मास्टर जी, मेरे हिंदी दे टैस्ट च 39 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 2। विद्यार्थी: हां जी सर। मास्टर: तेरे अंग्रेजी दे किन्ने नंबर आए न? विद्यार्थी: मास्टर जी, मेरे 44 नंबर आए न। मास्टर: शैल नंबर न। विद्यार्थी: हां जी सर। मास्टर: मुकेश, तेरे हिंदी दे किन्ने नंबर आए न? विद्यार्थी: मास्टर जी, मेरे 48 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 4। विद्यार्थी: हां जी सर। मास्टर: सतीश, तेरे हिंदी दे किन्ने नंबर आए न? मास्टर जी, मेरे 54 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 5। हां जी सर। तेरे हिंदी ते अंग्रेजी दे किन्ने-किन्ने नंबर आए न? मास्टर जी, मेरे हिंदी दे 43 ते अंग्रेजी च 53 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 6। हां जी सर। विजय, तेरे अंग्रेजी दे किन्ने नंबर आए न? मास्टर जी, मेरे 36 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 7। हां जी सर। सुनील, तेरे हिंदी ते अंग्रेजी दे किन्ने-किन्ने नंबर आए न? मास्टर जी, मेरे हिंदी च 47 ते अंग्रेजी च 63 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 8। हां जी सर। तेरे हिंदी दे टैस्ट च किन्ने नंबर आए न? मास्टर जी, मेरे हिंदी दे टैस्ट च 56 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 9। हां जी सर। अजय, तेरे हिंदी ते अंग्रेजी दौनें टैस्टें दे किन्ने-किन्ने नंबर आए न? मास्टर जी, मेरे हिंदी दे 89 ते अंग्रेजी दे टैस्ट च 91 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 10। हां जी सर। तेरे अंग्रेजी दे टैस्ट च किन्ने नंबर आए न? मास्टर जी, मेरे अंग्रेजी दे टैस्ट च 48 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 11। हां जी सर। अजीत, तेरे हिंदी दे टैस्ट च किन्ने नंबर आए न? मास्टर जी, मेरे हिंदी दे टैस्ट च 69 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 12। विद्यार्थी: हां जी सर। तेरे टैस्टें च किन्ने नंबर आए न? मास्टर जी, मेरे हिंदी च 37 ते अंग्रेजी च 47 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 13। हां जी सर। तेरे हिंदी दे किन्ने नंबर आए न? मास्टर जी, मेरे हिंदी दे 54 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 14। विद्यार्थी: हां जी सर। कुलदीप, तेरे हिंदी दे टैस्ट च किन्ने नंबर आए न? मास्टर जी, मेरे हिंदी दे टैस्ट च 19 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 15। हां जी सर। तेरे अंग्रेजी दे किन्ने नंबर न? मास्टर जी, मेरे अंग्रेजी च 46 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 16। हां जी सर। रोशन, तेरे हिंदी दे किन्ने नंबर न? मास्टर जी, मेरे हिंदी दे 78 नंबर आए न। मास्टर: रोल नंबर 17। हां जी सर। तेरे अंग्रेजी दे किन्ने नंबर आए न? मास्टर जी, मेरे अंग्रेजी दे 90 नंबर आए न। रोल नंबर 18। हां जी सर। रूपाली, तेरे हिंदी दे किन्ने नंबर न? मास्टर जी, मेरे हिंदी दे 34 नंबर आए न। रोल नंबर 19। हां जी सर। तेरे अंग्रेजी दे किन्ने नंबर न? मास्टर जी, मेरे अंग्रेजी दे 59 नंबर न। मास्टर: रोल नंबर 20। हां जी सर। कमल, तेरे किन्ने-किन्ने नंबर आए न टैस्टें च? मास्टर जी, मेरे हिंदी दे 58 ते अंग्रेजी दे 86 नंबर आए न। प्यारे विद्यार्थियो, आओ हून अस 1 शा लेइयै 100 तगर गिनतरी दा उच्चारण करचै। इक एक, दो दो, त्रै तीन, चार चार, पंज पाँच, छे छे, सत्त सात, अट्ठ आठ, नौ नौ, 10 10, 11 11, 12 12, 13 13, 14 14, 15 15, 16 16, 17 17, 18 18, 19 19, 20 20, 21 21, 22 22, 23 23, 24 24, 25 25, 26 26, 27 27, 28 28, 29 29, 30 30, 31 31, 32 32, 33 33, 34 34, 35 35, 36 36, 37 37, 38 38, 39 39, 40 40, 41 41, 42 42, 43 43, 44 44, 45 45, 46 46, 47 47, 48 48, 49 49, 50 50, 51 51, 52 52, 53 53, 54 54, 55 55, 56 56, 57 57, 58 58, 59 59, 60 60, 61 61, 62 62, 63 63, 64 64, 65 65, 66 66, 67 67, 68 68, 69 69, 70 70, 71 71, 72 72, 73 73, 74 74, 75 75, 76 76, 77 77, 78 78, 79 79, 80 80, 81 81, 82 82, 83 83, 84 84, 85 85, 86 86, 87 87, 88 88, 89 न्यानुऐ, 90 90, 91 91, 92 92, 93 93, 94 94, 95 95, 96 96, 97 97, 98 98, 99 99, 100 100।